ምጅተምዓት ናይ ሕሽሞታት ወለልአምኑ እበ ደያናት እቡ ለልትቀየድ ወለልሄርር ክምሰል ቀድር ለትመርደ ጋር ቱ። እብሊ ዲብ ሕያያም እህትማም እግል ልውዴ ህያብ ዎሮ ምን ጠባይዕ መክሉቅ ቱ። ብዝሓም ምእምረት ወዑለማእ መትበርዖት አውመ ህያብ በህለት ጽጎት ነቢር እግል ብዕዳም ቱ እት ልብሎ ወሱፉ። ሕያያም ነብራ፣ ማይ ወሀዋ ለትሐዝዮም። ማይ ወሀዋ ህዬ ህያብ ረቢ ቶም። መክሉቃት ምን መታክል እግል ባልሖት፣ ቅድረት ሐቆመ ብና ለእንወድዮ ጽጎት ወህያብ ናይ ምርወት ወመስኡልየት እንሳንየት ቱ እግል ኒበል እንቀድር። ገሌ አንፋር ህያብ እብ ዕን ፍክር ዕልም ምጅተማዕ ምስል መንፈዐት ሌጠ ለለአትጻብጡ ህለው። እሊ ህዬ እንከ ወሀበ ሌጠ እት ልብሎ ወሱፉ። ምናተ ገሌ ዑለማእ እሊ ፍክር እሊ እንዴ ትባጠረው ወአትከሐደው ህያብ አውመ ህዬ ጽጎት ዲብ አርበዕ ባርተ ካፉሎ። እግል መንፈዐት ኖስ፣ እግል መንፈዐት ብዕዳም፣ እግል መንፈዐት ሕበር ወእግል መዕነውየት ወደሚር፣ እግል ራይሖት ወአተረዶት እት ልብሎ ህዬ ለሀድጎ እቡ። ኣብዚ ብዙሓት ኣንስቲ እየን፣ ካብ ብዙሕ ቦታ ከም ሃገራዊ መወከሲ ሆስፒታል ምዃኑ መጠን ብዙሓት ደቂ ኣንስትዮ እየን ዝመጻ። ብዙሓት ደቂ ኣንስትዮ ድማ ብዝግበር ናይ ደም ልግሲ ህይወተን ተሪፋ ደሓን ኮይነን ንቦተአን ይምለሳ ኣለዋ ማለት እዩ። ልክዕ ከም በዓል እዚኣ ገሊአን ንኦፕሬሽን፣ ገሊአን እውን ምስቲ ዘሎ ጥንሲ ገልመለ ይንጸለን። ሕጂ ከም መተካእታ ብደም ዝፍወስ ሕማም ኮይኑ ብደም ፈዊስና ንሰደን ኣለና ማለት እዩ። ሕጂ ከነተሓሕዞ ምናልባት እቲ ደም ብኸመይ ኣገባብ ትረኽቡ ኣለኹም? ከመይ ከመይ እዩ ዝመጸኩም? እቲ ደም ጃስት ካብ ደም ባንክ ኢና ነምጽኦ። ከምዚ ከምዚ ጸገም ኣለና ተልና ብደይ ወዓል ሕደር ሽዑ እዮም ዝፈትሑልና። ወላ ሓንቲ ጸገም የለን፣ ብቐሊሉ ንረኽቦ ኣለና ማለት እዩ። ሕጂ ካብ ናይ ዝሓለፈ ተመክሮ ብዙሓት ከምዚ ዓይነት ዘጋጠመን ማለት ዝወሃባ ደም ስለ ዝነበራ፣ እንታይ ዘጋጥም ነገራት ኣሎ? ምናልባት ኣብ ገለ ገለ እዋን ልክዕ እቲ ዝወሃብ ደም ዝሰማምዖ ተባሂሉ ዝወሃብ ዘሎ፣ እንታይ ይስማዕ ወይ ከኣ እንታይ ገለ ማለት ጸገማት ዘጋጥም ከሎ ዶ? ስጋዕ ሕጂ ዓቢ ዝኾነ ጸገም ከጋጥም ኣይረኣናን። እቲ ኖርማል ግን ከምዚ ሰሓ ገለ ገለ ገብር ንግዜኡ ማለት እዩ። ማለት ሓድሽ ነገር ናብቲ ነብሳ ይሕወስ ስለ ዘሎ፣ ናብ ደማ ኣቱ ስለ ዘሎ፣ ዝኾነ ሰሓ ገለ ገብር። ክብድ ዝበለ ነገራት ግን ስጋዕ ሕጂ ኣየጋጠመናን ኣብዚ። ፊልሞን ዕብዱ ይበሃል። ዲፓርትመንት ወርክ ካብ ኮርፖሬሽን ጥሪትን ዘራእትን ኤርትራ ኮይነ፣ ሎሚ ድማ ደም ክልግስ መጺአ ኣለኹ። ደም ክልግስ ከለኹ ማራ እየ ዝሕጎስ፣ ምኽንያቱ ቀዳማይ ነገር ብቮለንታሪ እየ ዝህብ ዘለኹ። ሓደ ነበር ቮለንታሪ ከኣ ላተሓጎሰ እዩ ዝህብ ማለት እዩ። ምኽንያት ደመይ ከኣ ዝህብ ዘለኹ፣ ብደመይ ህይወት ክዘርእ ስለ ዝኾንኩ፣ ብደመይ ትርግታ ሃገረይ ከቐጽል እየ። ንሓራሳት ንዝኾነ ጽጉማት ደም ዝወሓዶም ከኣ ብደመይ ህይወት ከም ምዃነይ ስለ ዝፈልጥ ብጣዕሚ ሕጉስ ደስ እናበለኒ ከኣ ደም እህብ ኣለኹ። እለን አርበዕ ንቃጥ ምስል ንዳል ሸዕብ ኤረትርያ ዶል ነአትመሳንየን፣ ለሰለስ ንቃጥ አክል ሕድ ምስል ንዳልና ለልትጻበጣ ተን። ንዳል እስትሽሃድ እግል መናፍዕ ብዕዳም፣ እግል መንፈዐት ሕበር ወዲብ መብዳእ ወመባጥር ለትበና ክምሰልቱ ለልአትክሕድ ክምሰል ኢኮን ነአክድ። እብሊቱ ገቢል ኤረትርያ እትለ ወደዩ ንዳል ጀላብ ለመጽእ አግማም እብ ሰላም ለነብር ዲበ ኤረትርያ እግል ወጀዶት እስትሽሃድ ለደፍዐ። ጠለብነ ወለብናቱ አስክ እለ ምስኑይ ኢሀላ፣ ወእብሊ ክልኢቱ አክል ሕድ እግል ልግባእ ህዬ ወጅብ። ጠለብ ዐበ ምን ገብእ፣ መጦሩ ወጀዶቱ እግል ልትወሰክ ለአስትህል። እሊ ምስለ እብ ውዛረት ዓፍየት ለልትዳሌ ኤታን እግል ልትመሳኔ ወጅቡ። ሚካኤል ይበሃል። ኣባል 31 ዙርያ ኮይነ፣ ኣብዚ ኮርፖሬሽን ዘራእትን ጥሪትን ከኣ ከም ማሽን ሾፕ ኮይነ የገልግል ኣለኹ። እዚ መምጽኤ ሎማዓንቲ ድማ ደም ክልግስ ብሓጎስ ማለት እዩ። ደስ እናበለኒ እየ ዝገብሮ ዘለኹ፣ ምኽንያቱ ብዝትካእ ነገርሲ ዘይትካእ ነገር እትካእ ኣለኹ ማለት እዩ። ስለዚ ብጣዕሚ ሕጉስ እየ ማለት እዩ። ሎማዓንቲ መበል ራብዓይ ግዜ እልግስ ኣለኹ። ክሳብ ብህይወት ዘለኹ እውን ኣብ ዝኾነ ነገርስ ክልግስ ድሉው እየ ማለት እዩ። እትሊ ናይ ዮም ምዕል በርናምጅና እብ ሰበት መትበራዕ ደም እብ ምራድ ኖስ እግል ንህደግ ሰበት ሐዜናቱ ለአንበትና። መትበራዕ እግል መናፍዕ ምጅተማዕ ሐቆለ ገአ፣ ፈሀምና እንዴ ዓቤና፣ ምጅተማዕና እግል ንንገፍ ሚ እግል ኒዴ ክምሰል ብና መስኡልየት ለለረፍዕ ቱ። እትሊ ወክድ እሊ ፈሀምና ዲብ መትበራዕ ደም ደማነት እግል ተህሌ ሚ እግል ኒዴ ብና እንዴ እምቤ ሰአልና ምን ገብእ፣ እሊ ለመስል አግቡይ መትበራዕ ደም ዶል ለህሌ ሌጠ ደማነት ርዝቅ ባንከት ደም ኤረትርያ እግል ልዕቤ ወልትረዘቅ ወደማነት ለቡ እግል ልግበእ ቀድር። እት ክል ኤረትርያ 4000 ዲብ ሰነት አርበዕ ዶል ለልትበርዖ ሐቆመ ሀለው፣ 15000 ለገብእ እት ሰነት ሐተ ዶል ለልትበርዖ ንዙም መትበርዖት ደም ለአትሐዜነ። አስክ እለ እት ሰነት 80 አስክ 85 ሚእታይት ለልትዋገም ደም ልትዋጀድ ሀላ። እሊ እብ ፈድለ እብ ምራድ ኖሶም ለልትበርዖ ለሀለው ቱ። ናቴ ተኽሎም፣ ኣባል 29፣ ኮምፒውተር ሜንተናንስ ወዲአ። ኣብዚ ኮርፖሬሽን ጥሪት ዘራእቲ ኸኣ ይነጥፍ ኣለኹ። ልግሲ ደም ንመጀመርያ ግዜ ሎም መዓልቲ ንዝተጸገሙ ክስታይ፣ ንወተሃደራዊ ምክልኻል ዘለዉ ንዝተጸገሙ ሰባት ንምልጋሰይ ኣነ ብሓቂ ሕጉስ እየ። ንቐጻሊ ክህብ እየ ኣነ እዚ ክስታይ ይደሊ። ንቐጻሊ ክህብ እየ ዝደሊ። ሽመይ መሐመድ እብራሂም በሃል። ኣብ ማእከላይ ቤት ጽሕፈት ኣለቡ ፐርሰናል ኮይነ ይሰርሕ። ደም ምልጋስ ጽቡቕ ነገር ምግባር ማለት እዩ። ካብቲ ሓደ ጽቡቕ ነገር ምግባር ንሰብ። እዛ ትልግሳ ዘለኻ ደም ንዓኻስ ለጊስካዮ ዋላ ሓንቲ ዝኾነ ኢፈክት ኣይተምጽኣልካን እያ። ነቲ ትልግሰሉ ዘለኻ ሰብ ግን፣ እቲ ዝልገሰሉ ዘለኻ ሰብ ግን ንዑኡ ዓቢ ሓገዝ እዩ። ስለዚ ኣነ ደም ምልጋሰይ ንዓይ ዓቢ ክሳይ ይስምዓኒ ማለት እዩ። ዲብ ረአስነ ለህሌት መስኡልየት ዐባይ ክምሰል ተን አልህሌ። ኤታን እበኑ እንዴ ኢገብእ፣ ሰነት ሐቴ ወስክ ወሐቴ ከሽፍ እንዴ ኢገብእ፣ ደማነት ለቡ እግል ልግበእ ለአስትህል። ለእት ልትበርዖ ዲብ ወክዱ እግል ልትበርዖ ብእቶም። እሊ ሌጠ እንዴ ኢገብእ፣ ዲብ እቅትሳድና ጾር ለወስክ እንዴ ኢገብእ፣ ጾሩ ለለቀልል ምኑ እግል ልግበእ ህዬ ወጅቡ። እብ ደም እንተ ዘይርከብ፣ ወላ ሓደ ህይወት ኢኻ ክተትርፍ ዘይትኽእል። ብጣዕሚ ኣሸጋሪ ክኸውን ማለት እዩ። ምኽንያቱ ሳላ እቲ ናይ ደም ባንክ እዩ ብዙሓት ደቂ ኣንስትዮሲ በዚ ንረኽቦ ደም፣ ናይ ደም ባንክ ምህላዉ ንዓናሲ ረዲእና እዩ። በቃ፣ ምሻሉ ሕማቕ ከም ዘይትርኢ ኢኻ ትኸውን። ብጣዕሚ እዮም ዝሕግዘና ማለት እዩ። እሱ እንተዘይህሉ ነይሩ፣ ደም ባንክስ ብዙሕ ውጽኢታዊ ዝኾነ ስራሕ ክንሰርሕ ኢለስ ኣይምተጸበኹን። ሃይለስላሰ እበሃል። መጻእኩሉ ቦታ ካብ ሊባን ዞባ ጋሽ ባርካ ማለት እዩ። ዝሰርሓሉ ዘለኹ ስራሕ፣ ዝተመረቕኩሉ ብሴክሬታሪ ሳይንስ እየ ተመሪቐ። ሕጂ ግን ኣብ ሕርሻዊ ጉዳያት ከም ፐርሰናል ኮይነ እሰርሕ ኣለኹ። ከኣ ለጊሰ ኣይፈልጥን እየ። ሕጂ ብምልጋሰይ ከኣ ምሻሎ ሓጎስ ይስምዓኒ። ምኽንያቱ ክንደይ ጽጉማት ኣሕዋትናን ኣሓትናን ንኽንሕግዝ ኣብዚ ምምጻእኩም ከኣ ነመስግን። ፈልጥኒ ሕጂ እየ ንመጀመርታ ግዜ። ሕጂ ፈለማይ ምልጋሰይ ከኣ ኩርዓት ይስምዓኒ። ቅድሚ ሕጂ ዘይምልጋሰይ ማራ ታሽሙ ኸውን ነይረ። ኣማኑኤል ክፍለ ኣርኣያ እበሃል። ካብ ኮርፖሬሽን ጥሪትን ዘራእትን ዝወዳእኩሉ ሞያ ኮምፒውተር ሜንተናንስ። ሕጂ ዝልግሰሉ ዘለኹ መበል 11 ግዜ ይልግስ ኣለኹ። ደም ምልጋስ እቲ ኣብ ህይወተይ ዕጋበት ዝስምዓኒ ነገር እዩ። ምኽንያቱ ጽባሕ ንግሆ ደም ለጊስና ሕጂ ንመን ይኸውን ይፍለጥኒ እዩ። ምኽንያቱ ጽባሕ ንግሆ ስኻ እንታይ ትኸውን ስለ ዘይትፈልጥ፣ ኣዴታት፣ ሓራሳት ዝኣመሰላ ንዐን ንምሕጋዝ ዝዓለመ እዩ። ልክዕ ከምዚ ገንዘብካ ኣብ ባንክ ሴቭ ትገብሮ፣ ደም እውን ሴቭ ጌርካ የጽንሕ፣ ጽባሕ ንግሆ ንዓኻ ክኸውን ይኽእል እዩ። ደም ምልጋስ ከም ባህሊ ክኣቱ ዘለዎ ነገር እዩ። ኣትሊስት ንሕና ከም መንእሰያት መጠንስ ንውጹዓት እውን ክትሓገዝና እውን ጽድቂ እዩ ንምባል ትሓጽር። ነቶም ዘይልግሱ ከኣ ከምዚ ተተባቢዖም ካባና ርእዮም ክልግሱ። ምኽንያቱ ደም ምልጋስ ናይ 5 ደቂቕ ስራሕ እያ። ብዙሕ ተኣሽሙ ዝኾነት ኣይኮነትን። ከምዚ ኣካቢና ንርእዮ መጀመርታ። ዳሕራይ ኣብቲ ህይወት ምስ ኣተና ግን ኢትስ ኢዚ ማለት እዩ ንዓና። ነቶም ዘይልግሱ ከኣ ፕሊስ ንተጸገሙ ኣሕዋትና ንሓግዝ። እለ ህዬ፣ ክል መአሰሰት ብጽሒተ አው መጋርዛሀ እንዴ አመረት እብ ትሉሉይ እግል ትትበረዕ፣ ለዲብ መአሰሰት ዓፍየት ለህላ መሐገዝ እግል ልቅለል ወለሳድፍ መታክል ደሐን እግል ልዕቤ ቀድር። እሊ ሌጠ እንዴ ኢገብእ፣ እብ መትመዳዱ ዲብ ኩሉ አቃሊም እግል ልብጸሕ ወጅቦ። ፈዛዐትመ አስክ እለ ክምሰል ለትትሐዜ ሰበት ይህሌት እግል ትዕቤ ወእግል ትትወቀል ብእተ። እሊ ብጽሒት ሑዳም እንዴ ኢገብእ፣ ብጽሒት ኩሉ ወዋጅብ ቱ። ክንገብር ከለና፣ ንህዝቢ ከነፍልጦ ዘለና፣ መጀመርታ ደም ህይወት ምዃና፣ ደም ተለጊሳ ህይወት ከተድሕን ምዃና ነፍልጦ። ካልእ ግን ደም ዝልግስ መን እዩ እንተ ደኣ ኢልና፣ ብመሰረት ፖሊሲ መንግስቲ ኤርትራ፣ ደም ዝልግስ ዕድመ ክልል ንብል፣ ካብ 16 ክሳብ 60 ዓመት ቀዳማይ ግዜ ዝልግሱ ዘለዉ ሰባት እንተኾይኖም፣ ኣቐዲሙ ብዙሕ ግዜ ክልግስ ዝጸንሐ እንተኾይኑ ግን፣ ክሳብ 70 ዓመት እውን ክልግስ ይኽእል እዩ። ካልኣይ ደም ዝልግስ ሚዛን ናይ ሰብነቱ 50 ኪሎን ልዕሊኡን ዝኣኸለ ዝኾነ ሰብ ደም ክልግስ ይኽእል እዩ። ሳልሳይ ደም ዝልግስ ሂሞግሎቢን ዓቐን ናቱ ናይ ደቂ ኣንስትዮ ካብ 12.5 ክሳብ 19.5፣ ደቂ ተባዕትዮ ከኣ ካብ 13.5 ክሳብ 19.5 ዘሎ ደም ይልግስ። ንሱ ዘይኮነ፣ ካልእ ክራይተርያ እውን ኣለና። ጸቕጢ ደም፣ ነቲ ሰብ ደም ክልግስ ከሎ ጸቕጢ ደም ትዕቅኖ ኢኻ። ስለዚ፣ 180 ኣብ ልዕሊ 90፣ ከምኡውን 90 ኣብ ልዕሊ 60 ዓቐን ዘሎ፣ ኣብ መንጎ እዚ ረንጅ ዘሎ፣ ዝኾነ ሰብ ክልግስ ይኽእል እዩ። ብዓቢኡ ግን፣ ነዚአን ምስ ኣማልአ፣ እቲ ሰብ ናበይ ዝሓልፍ? ናብ ካውንስለር ይኸይድ። ካውንስለር እንብሎ እንታይ? እዚ ውልቃዊ ወይ ከኣ ብሕታዊ ዝርርብ ዝገብር ሰብ ማለት እዩ። ኮፍ ኣቢሉ የዘራርበካ። ካውንስለር ሕጂ እንታይ ይጥቀም? ሜዲካል ክራይተርያ ዝበሃል ሕጊ ኣለና። እዚ ሜዲካል ክራይተርያ እንታይ እዩ? ንስኻ ደም ክትልግስ መጺኻ፣ ብወለንታ ደም ትልግስ ኣለኻ፣ ዝኾነ ጸገም ከይህልወካ ይፍትሸካ፣ ይምርምረካ፣ ይሂን ምሂን ትበሃል፣ ትዘራረብ። ንኣብነት፣ ኣብ ሓጺር ግዜ ፍኑው ጾታዊ ርክብ ጌርካ ከይትኸውን፣ ወይ ናይ ጥዕና ጸገም ከይህልወካ፣ ወይ ዝኾነ ዝሰክፍ ሕማማት ከይህልወካ፣ ኩሉ ይፍትሸካ። ካብ ዝኾነ ነገር ነጻ እየ ምስ በልካ፣ ንጹህ ደምካ ነቶም ሰባት ዝጽበዩ ዘለዉ ደም ከድሕን ከም ዝኽእል ከም መዐቀኒ ተወሲዱ ደም ክትልግስ ትሓልፍ። ስለዚ እቲ ካውንስለር ነዚአን ምስ ኣማልአ፣ ምስ ወደአ፣ ናብቲ ደም ትልግሰሉ ቦታ ሰደካ እሞ፣ ደም ለጊስካ ከኣኒ። ኩለን መአሰሳት ናይ ብሕተ ምን ገብእ ወናይ ሕኩመት መአሰሳት፣ መአሰሳት ደያናት፣ ኩሉ ጅንስ ወዕምር ክምሰል ሻርክ ወፈህሙ እግል ልዕቤ ክምሰል ብእቱ ለህሌነ ዲብ ወክድ ወዘበን እግል አድረሳነ ቃድር ህለ። እብሊ ባንከት ደም እግል ትዕቤ ወእስትራተጅያተ እግል ተሐቀቅ ለመታክል እንደ አሌሌነ ፍታሕ እግል ነምጽእ እግሉ ብነ። ዐምሳትነ እብ ሰላመ እግል ትትፈረጅ፣ ጅናነ እግል ንጣስስ ወዐለቱ እግል ንላጽሕ ቆመ ገአነ ፈሀምነ ዲብ መትበርዖት ደም እግል ንወቅል ለወክድ አዜ ቱ። እዚ ሎማዓንቲ ደም ዝልግሰሉ ዘሎ ከኣ ብድሌተይ ኮይኑስ ንህዝበይ ክሕግዝ ኢለ እየ ዝልግስ ዘለኹ ሎማዓንቲ። ክልግስ እኮ ደሊ ነይረ እየ። ግዜ እየ ስኢነ ነይረ እምበር ክልግስ ደሊ ነይረ እየ። ሎማዓንቲ ብምልጋሰይ ከኣ ደሓን እየ፣ ማራ ሕጉስቲ እየ። ስመይ ደነን ሃብቱ ይበሃል። ካብ ኮርፖሬሽን ጥሪትን ዘራእትን ኤርትራ ኣለቡ ማለት እዩ። ኣባል 29 ዙርያ፣ ዲፓርትመንት ኦፍ ኤሌክትሪሲቲ። እዚ ኣብዚ መጺአ ደም ክልግስ ዝኸኣልኩ፣ ሕብረተሰብ ማለት እዩ። ሕብረተሰብ መጀመርታ ኣብ ዝተፈላለየ ዘሎ፣ ዝተጎድአ ኹን ዝተጸገመ፣ ኣዴታት፣ ንኣሽቱ ህጻናት፣ ዝተፈላለየ ኣብ ሰንኮሉ ዝተፈላለየ ደም ክፈሰን ዝኽእል ነፍሰ ጾራት ንዕኒ ምድሓን ደስ እንዳበለኒ ነዚ ስራሕ ድፍጽሞ ዘለኹ። ብዓብዩ እቲ መጀመርታ ጥዕናዊ ናትካ ናብዚ መምጽኤሲ ብዙሕ ጥዕናዊ ነገራት ኢኻ ትወስድ ማለት እዩ። ቸክ ትገብር፣ ዝተፈላለዩ ዓይነት ሕማማት ንኸይህልወካ ማለት ከም በዓል HIV፣ ወይቦ ነገራት ማለት እዩ። ሕጂ እዚ ደስ እንዳበለኒ እየ ዝገብሮ ዘለኹ። ኣካል ናይቲ ኤርትራዊ መንነት እየ ክብሎ ዝኽእል። ወእብሊ ደም ዲብ ባንከት ደም እምበል አትካራም እግል ለህሌ፣ እዋዴሕ ሰብ ሽርከተን እግል ለፈርጋ፣ ዝያድ ዲብ ደማነት ወአተላላይ ለቡ ኤታን እግል ልውዳያ፣ ተዕቢኣት አክል ለተሐገዘያ እንዴ ኢገብእ፣ እብ ትሉሉይ እግል ልግባእ፣ በክት ኢትረከበ እንዴ ኢልብላ፣ እበ ምስል መአሰሳት ለትመሳነ አግቡይ እግል ልውዳያሁ ለአስትህል። ደም ሐያት ክምሰልቱ፣ ወሐያት ምን አፍ ሞት ክምሰል ለአተክሬ አስክ ለልኢፈሀመ ምጅተመዕነ ክምሰል ሀላ፣ ወእብልን እንወድየ ወራታት አትፋዝዖት እብ ኩሉ ሀገጊት ወዲብ ኩሉ ደገጊት እግል ልግበእ ክምሰል ለአስትህል፣ ናይ እለን ለሐልፈያ ሰኖታት ተጃርብና እድሩስነ ሀላ። እብ ፍንቱይ እሊ ወራት እሊ፣ ናይ ውዛረት ዓፍየት ምንማቱ፣ ብዕዳት መአሰሳት እግላ ብና እግል ሕደጋሁ ኢወጅበ። መሕበር አዋልድ አንሳት፣ መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤረትርያ፣ ኮንፈደራልየት ሸቃለ ኤረትርያ፣ ጀብሀት ሸዕብየት ወውዛራትመ እትሊ ተረተን እግል ልውደያ ለአስትህል። መዓልቲ ክካየድ ዝወዓለ ናይ ደም ልግሲ፣ ንሕና ብመሰረት ዝመጸና ሓበሬታ ካብ ናይ ዞባ ጋሽ ባርካ ናይ ደም ልገሳ ንኣባላትና ደም ክልግሱ ምዃኖም ሓበሬታ ሂብና። ደም፣ እቲ ደም ዝልግስ ሰብ ከኣ ብቮለንታሪ ጥዕንኡ ተረጋጊጹ፣ ጥቕምታት ናይቲ ደም ንኣበየናይ ክፋል ሕብረተሰብና ዘገልግል፣ ንውጽዕቲ፣ ንሓብትኻ፣ ነዴኻ፣ ንሰበይትኻ ምዃኑ ርድኢት ስለ ዘለዎም ኣባላትና ዝሓለፈ ዓመት ደም ለጊሶም ነይሮም። ብኡ መሰረት ተተባቢዖም፣ ከምኡ እውን ነቶም ዓሚ ደም ዝለገሱ ናይ ጥዕኖም ኩነታት ሰርቲፊኬት ስለ ዝመጾም፣ ብኡ መሰረት ተተባቢዖም፣ ሎሚ ኩሉ ሰብ እቲ ሓበሬታ ምስ ሃብና፣ ኩሉ ሰብ ኣብቲ ቦታ ተረኺቡ፣ እቲ ክህብ ዝግብኦ ነቲ ሚዛን ዘማልአ ክህብ ውዒሉ ተሰሪዑ፣ እቲ ክህብ ዘይከኣለ ከኣ ምስ ናይ ክብደት ጉዳይ ተመሊሱ ኣሎ። በዚ መሰረት እዩ፣ ጽቡቕ እዩ ውዒሉ ክብል ይኽእል ኣነ። ብሓፈሻ እቲ ዝነበረ መደብ ብጣዕሚ ጽቡቕ። ዝሓለፈ እቲ ሰብ ብዙሕ ርድኢት ኣይነበሮን፣ ዋላ ጎስጓስ ተተገብረሉ በቶም ሚኒስትሪ ጥዕና ዝመጹ ኮሚተ፣ ሽዑ ከም ንፋላማ ብምዃኑ ኣብቲ ትካልና ካየድ ብምንባሩ ሰብ ብዙሕ ርድኢት ኣይነበሮን። ናይ ሎሚ ግን ምስቲ ዝሓለፈ ነቲ ናይ ጥዕናኻ ኩነታት እውን ብዓቢኡ ደም ክትህብ እንተኾንካስ ጥዑይ ሰብ እዩ ደም ዝህብ። ነዚ ርድኢት እዚ ስለ ዝሓዙ እዩ ሰብ ብኸምኡ ድፍእፍእ ይውዕል ሎም መዓልቲ። ካልኣይ፣ ዝኾነ ነገር ከኣ ዝመጽኣና ሳዕቤን እውን ኣይነበረን። ጽቡቕ ውጽኢት እዩ ነይሩ ዝሓለፈ። ሕጂ እውን ተደጊሙ ኢና ክንብል ንኽእል። ኣነ ክብሎ ዝደሊ፣ መጀመርታ ነዞም ኣብ ዘለዉ ሓለፍቲ ናይዘን ቴክኒካዊ ኣገልግሎት ጨናፍር፣ ጨንፈር ኣለቡ ዝርከቡ ብምልኦም ነቲ ኣባላቶም ወዲቦም ኣብዚ ቦታ ስራሕ ምምጽኦም፣ እዚ ክምስገኑ ግብኦም። ሓደ ናይ ስራሕ ባይታ እዩ። ጽቡቕ ተበግሶ ገይሮም ኣባላቶም ክሳብ መወዳእታ ተኸታቲሎም ነቶም ዝመጹና ኣጋይሽ ኣብ ምሕጋዝ ጽቡቕ ተሳትፎ ገይሮም። ነዚ ኣመስግኖም። ቀጺለ ነቶም ዝመጹና ደኺምና ከይበሉ ንኩሉ ሰብ በቲ ዝድለ ሓበሬታ ንዝድለ ኣብ ግዜኡ ምውድኦም ብጣዕሚ ነመስግኖም። ነዚ መደብ እዚ ከኣ ንሕና ኣብ ቀጻሊ ናይ ኩሉ ሓላፍነት ስለ ዝኾነ ክተባባዕ እየ ዝብል ኣነ። ዘለዋና ትካላት ወይ ናይ መንግስቲ ትካላት ክተባባዕ። ምኽንያቱ ደም ንኩሉ ነገር እዩ። ንኩሉ እንቴታት፣ ንኩሉ ስለ ዝጠቅም ደም ነዚኣ በዚኣ እየ ዝላቦ። ኣብ ዝተፈላለያ ጨናፍር ሚኒስትሪታት ዝጠርነፈ ሓንቲ 20 ዝኣባላታ ፈጻሚት ማሕበር ቆይሙ፣ ብኡ መሰረት ከኣኒ ኣብ ዝተፈላለየ ጨናፍር ሚኒስትሪታት፣ ተምሃሮ፣ ሰራዊት፣ ኣብ ኩለን ኩባንያታት ዋላ እውን ኣብ ህዝቢ ከይተረፈ ጎስጓሳት እናካየድና ዝተፈላለየ ንጥፈታት ከነካይድ ጸኒሕና። ብኡ መጠን ከኣኒ ቁጽሩ ብርክት ዝበለ ከረጺት ደም ክንእክብ ክኢልና ማለት እዩ። ሕጂ እዚ ናይ ሎማዓንቲ ናይ ኮርፖሬሽን ጥሪትን ዘራእትን ዓሚ ልክዕ ከምዚ እዋን እውን ከምኡ ዓይነት መደብ ሰሪዕና ልክዕ ኣብዚ ዘለናዮ ቦታ ብኣለቡ ክሳብ 132 ከረጺት ደም ለጊሶም፣ ብኡ መሰረት እውን ዝያዳ ኣበርኪቶም ነይሮም ማለት እዩ። ሕጂ እውን እቲ ግዜ እኳ ምስቲ ኣብ ውሽጢ እቲ ናይ 6 ወርሒ ገለ ክንመጽእ ዝግበኣና እንተነበረ፣ ግን ምስ ኩሉ ኩነታት ኣብ ግምት ብምእታው፣ ሕጂ እውን ልክዕ ኣብ ዓመቱ ኢና ንገብሮ ዘለና። ሕጂ እውን ክሳብ 196 ዝኾኑ ተሳተፍቲ ነይሮም። ካብዚኦም ከኣ 30 ደቂ ኣንስትዮ ዝርከብኦም 121 ደም ለጊሶም ማለት እዩ። ስለዚ እቲ ናትና መደብ ማለት ናይ ቀጻሊ መደብና ምስቲ ዘሎ ህሉው ኩነታት ኣብ ግምት ብምእታው ናብ ኩለን ንኡሳን ዞባታት ወከልቲ እናቆምካ ንህዝቢ ዝለዓለ ጎስጓስ ኣካይድካ እቲ ሰብ ደረጃ ንቕሓቱ ክብ ኢሉ ዝያዳ ኣብ ልግሲ ደም ዘለዎ ኣፍልጦ ከም ዝዓብን፣ ኣብ ባንክ ደም ከኣ ውሑስን ዘተኣማምንን ደም ክንሕዝ እዩ እቲ መደብ ዘለና ማለት እዩ። አስክላ እግል ነአመርድዮ ለወጅበና፣ ዲብ መዳርስ ወብዕድ ኩሉ መአሰሳት ወዲብ ዓኢላት እግል ልትከረ ለወጅቡ አምሮ ጅንስ ደምካቱ። ምን መደረቱ እግል ንንገፍ ወደማ ለሐግላ እግል ናድሕን፣ መደረት ዲብ ኩልና ሰበት መጽእ፣ ጅንስ ደሙ ለለአምር ቀደም ኩሉ እግል ልድሐን ወእግል ልትረዳ ቀድር። ነቲ ከመሓላልፎ ዝደሊ መልእኽቲ፣ ምኽንያቱ እዚ ወለንታዊ ልግሲ ደም ዝያዳ ኣብ መላእ ሃገር፣ ኣብ ዝተፈላለየ እዋናትን ኣብ ዝተፈላለየ ጨናፍር ሚኒስትሪታት ድዩ፣ ኣብ ህዝቢ ድዩ፣ ልዑል ዝኾነ ኣገዳስነትን ዋላ ልዑል ዝኾነ ተራን እውን ይጻወቱ ኣለዉ። ሕጂ እዚ ክቕጽል ኣለዎ። እዚ ክቕጽል እንተኾይኑ ከኣኒ ኩሉ ካብ ዝለዓለ ክሳብ ዝተሓተ ኩሉ ኣካላት ናይ መንግስቲ ድዩ ህዝቢ ድዩ፣ ኣብዚ እንተ ደኣ ነዚ ዝካየድ ዘሎ ንጥፈታት ክስዕቦን ባዕሉ ከኣ ከካይዶን ክኢሉ። ከም መቃወምኡ ኣብ 2014 እዩ ቆይሙ ማለት እዩ። ኣብቲ ግዜ እቲ በጻብዕቲ ዝቑጸሩ ለገስቲ ደም ብድሌቶም ዝመጹና ኣዝዮም ውሑዳት እዮም ነይሮም። ካብ ግዜ ናብ ግዜ እንተ ረኣኻዮ ግን፣ እቲ ኣፍልጦ ኣብቲ ሕብረተሰብ ብመጠኑ ደሓን ዝኾነ ርድኢት እንዳተረድአ ይኸይድ ነይሩ። ቅሩብ ምስኡ ኣፍልጦን ጎስጓስን እውን ንገብር ነይርና ብዝተኻእለ መጠን። ሕጂ ካብ ግዜ ናብ ግዜ እንዳተመሓየሸ ይኸይድ ኣሎ ማለት እዩ። ዋላ ኣብ ህዝቢ ይኹን ኣብቲ ሕብረተሰብ ብምልኡ ደሓን ዝኾነ ኣፍልጦ እንዳገበረ ኸይዱ። ከምኡ ኢሉ ቀጺሉ እውን እዚ ማለት እዩ፣ እዚ ማሕበራት ዘቖሙ እውን ኮሚተታት ኣዝዮም ንፉዓት ኮሚተታት ኣቚምና ኔርና ኢና። ስጋዕ ሕጂ እውን ንሶም እዮም ዝቕጽሉ ዘለዉ። ብጣዕሚ ንፉዓት እዮም። ኣብቲ ናይ ባረንቱ ብሓፈሻ ከምቲ ዝበልኩኻ ዋሕዲ ዝነበሩ፣ ሕጂ ግን ኣዝዩ ብዙሓት ሓያለት ዝኾኑ ባዕሎም ዝልግሱ ተመላለስቲ ኣለዉና ማለት እዩ። መጀመርታ ኣብቲ ናይ ሪፕሌስሜንት እዩ ነይሩ። ሪፕሌስሜንት ክሎ ቤተሰባዊ ልግሲ ደም ዝነበረ ኣብ ቮለንታውያን ለገስቲ ደም ተቐይሩ ኣሎ። ሕጂ ብሓፈሻ ክርእዮ ከለኹ ኣዝዩ ውሑድ እዩ ዘሎ። እቲ ሪፕሌስሜንት ዝበሃል ሲ ዳርጋ ጠፊኡ እዩ ዝበሃል ሕጂ። ከምኡ እውን ኣብ ባረንቱ ጥራይ ንሕና ተወሲንና ዘይኮና ተሪፍና ዘለና ሕጂ። ኣብዘን ከባቢና ዘለና ጋሽ ባርካ ዘለዋ ከተማታት ከም በዓል ተሰነይ፣ ኣቁርደት፣ ኣለቡ፣ ከምኡታት እውን ናብቲ ከባቢና ዘለዉ፣ ኣብ ማእከል ባረንቱ ከኣ ብምሉአን ሚኒስትሪታት ወዲብና ኢና ብስከጁልን ሰሪዕና ንሰርሕ ዘለና ማለት እዩ። ኣብዚ ከተማታት ወጺእና ካብ ባረንቱ ክንሰርሕ ከለና እውን ንባዕሉ ኣብቲ ከተማታት ዘለዉ ጎስጎስቲ ኣለዉና ማለት እዩ። ኩሉ ግዜ ጎስጎስቲ ኣለዉና። ተወዲቦም፣ ባዕሎም ነቲኦም ዶነርስ ቀሪቦም፣ ቁርሶም ገለመለ ኩሉ ቀሪቦም ዝጸንሑና ኣዝዮም ንጡፋት ኣለዉና ተሓጋገዝቲ ማለት እዩ። ከምኡን ከምዚ ሎማዓንቲ ዝረኣኻዮ ኣብ ኣለቡ መቸም ብግብሪ ርኢኻዮ ኢኻ፣ ኣዝዮም ንፉዓት ብዘለዎም ዓቕሚ ንመሳርሒኦም ይኹን ብጉልበቶም ይኹን ይሕግዙና ማለት እዩ። ጽቡቕ መዓልቲ ውዒልና። ሕጂ እውን ከምኡ ኣብ ቀጻሊ እውን ከምኡ እንዳበልና ከም በዓል ተሰነ፣ ኣቁርደት ቀጻሊ ከምኡ ፕሮግራም ኣለና ንክንከይድ። ካብ ግዜ ናብ ግዜ ሕጂ ክንርኢ ከለናስ ዋእ ተስፋናስ እንድዒ ንእሽተይ ኣስመራ ክትኮነልና ኢና ንደሊ ዘለና። መትበራዕ ምራድ ኖስ ዲብ አፍራድ ለልተንከብ እንዴ ኢገብእ፣ ኢፍሀም ወበገስ እግል ልግበእ ለአስትህሉ፣ መአሰሳት መትበራዕ ኖስ ክም መሰል እግል ልንሰአሁ ህብ እተን። እብ ዓፍየቱ ለልጠየስ ምጅተማዕ እግል ለህሌ እግልና፣ ወዑፉይ ምጅተማዕ እግል ንብነ ገብአና ምን ገብእ፣ መትበራዕ ምራድ እግል ነዓቤ ወጅበና። እትሊ ወራት መትበራዕ ደም ለሀላ መናፌዕ እብ ደም ለልዐዱ ብዝሓም አምራድ እግል ልትፈረጎመ ቀድሮ። መክሰብ መትበራዕ ደም እብ ደረጀት ወጠን፣ ሓለት ዓፍየትከ አምሮት፣ ዑፉይ ክምሰል እንተ ሌለዮት ወሐሲብ፣ ክም ፍግሪቴ ደማነት ዲብ ኖስ ወደሚር ርዮሕ ዲብ ወቀዩ እምበል ሕላለ ለከድም ምጅተማዕ ዲብ ፈጢር ምህም ወዋጅብ ቱ። እኳ፣ እቲ ልግሲ ደም ኩሉ ግዜ ኣብ ክልተ ከም ዝኽፈል ፍሉጥ እዩ። ገሊኡ ቤተሰባዊ ክኸውን ከሎ እቲ ሓደ ክፍሊ፣ በቲ ሓደ ካልኣይ ክፍሊ ከኣ ኒ ቮለንታውያን ለገስቲ ደም። ብሓፈሻ ንሕና ኣብዚ ልግሲ ደም ንደልዮም፣ እቲኦም ቮለንታርያውያን ልግሲ ደም ኢና ንደሊ። ምኽንያቱ ብዙሕ ኣድቫንቴጅ ኣለዎ። ንሱ እንታይ እዩ እቲ ኣድቫንቴጅ እንተኢልና፣ ሓደ ነብሱ ተኣማሚኑ ዝመጽእ ስለ ዝኾነ፣ እሱ ከይፈርሐ እዩ ዝቕዳሓልና ማለት እዩ። ዝኾነ ዕንቅፋት ኣየጓንፈናን እዩ። ብኡ መጠን ከኣ እቲ ሕማም ዝሓሸ እዩ ብኡ ማለት እዩ። ማለትሲ፣ ኩሉ ግዜ ስለ ዝመላለስ ኮንፊደንስ ኣለዎ። ኣብ ሕማም እውን እቲ ርድኢት ስለ ዘለዎ ተጠንቂቑ እዩ ዝኸይድ ኣብ ህይወቱ። እቲኦም ሪፕሌስሜንት ንብሎም ግን ቤተሰባዊ ማለት እዩ። ንሶም ተገዲዶም እዮም ዝመጹና። ሰቦም ሓሚምዎም ዋላ ሕማም ከለዎም እናፈለጡ እዮም ዝመጹ። ሕጂ እዚ እቲ ዲስኣድቫንቴጅ ማለት እዩ። ምኽንያቱ ንሕና ሪፕሌስሜንት ክቐድሑ ብሓፈሻ ክጠፍኣልና ኢና ንደሊ። በቲ ጎኒ ከምቲ ዝበልኩኻ ሕማም ኣሎ። በቲ እውን ከይደለኻ ስለ ዝኾነ እውን እቲ ሕሙም ዳርጋ ብምግዳድ እዩ። ስለዚ ሕጂ ኣብ ዘይተደለ እንታይ ሽሙ ስለ ክንበጽሕ ስለ ዘይንደሊ፣ እቲ ሕሙም ከኣ ብኡ መጠን ሕማማት ስለ ዝርከብ ኣብቲ ቤተሰባዊ ሕብረተሰብናሲ፣ እቲ ሕሙም ብቐጥታ ክርዳእ ኣይክእልን እዩ። ደምሲ ኣይክረክብን እዩ። ምኽንያቱ ብዙሕ ሕማማት ክጸንሕ ስለ ዝኽእል፣ እቲ ደም ሕማም እንተሎ ከኣ ክልገስ ስለ ዘይክእል፣ ሕጂ እዚ እዩ እቲ ፍልልዩ፣ እቶም ቮለንታውያን ነናዲ ንሕና ማለት እዩ። ሓቅኻ ኢኻ፣ ምኽንያቱ እንታይ መሲሉካ፣ እቲ ኣፍልጦ ዝበሃል ስለ ዘየሎ ኣብቲ ሕብረተሰብ፣ እሞ ኸኣ ከም ጋሽ ባርካ ኣብ መጀመርትኡ ስለ ዝኾነ፣ ልክዕ ጎስጓስ ካብ በዓል ኣስመራ ካብ ቅድም ዝጸንሐ እዩ። ኣብዚ ግን ኣብዚ ሓጺር ግዜ ዝጸንሐ ስለ ዝኾነ፣ ደም ምልጋስ እንታይ እዩ? ምቕታል ማለት እዮም ዝርድኦ ገሊኦም ብፍላይ። ገሊኦም ብፍላይሲ፣ ዋእ፣ እንታይ ደም ክንህብ ደኣ ኒ? ምኽንያቱ ካብ ደም ንህብሲ ጤልና፣ ጤል ሓሪድና ሰበይትና ደም ዘይንምልኣላ ዝብሉ ኣለዉ። እዚ ብስጋ ዝምላእ ዝመስሎም ሰባት ብዙሓት ኣለዉ። እዚ ከም ተመክሮና ዝረኸብናዮ ማለት እዩ። ሕጂ እዚ እቲ ዘይምፍላጥ እንድዩ። ሕጂ ብሓፈሻ እዚ ክነጥፍእ ኢና ንደሊ። ተገዲዶም ንኸይህቡ እሞ ተረዲእዎም፣ እዚ ሪፕሌስሜንት ኔሮም ወይ ቤተሰባዊ ኔሮም ግን ብብርቱዕ ጎስጓስ ኣብ ቮለንተሪ ንቕይሮም ኢና ንሕና። ኣብቶም ቮለንታውያን ለገስቲ ደም ንቕይሮም ኢና። ስለዚ ብኸምዚ ምኽንያት እዩ፣ ከም ፍልጠት ዘይምህላው ከምኡ ድዮም ሓቅኻ። ኣነ እንታይ ይብል፣ ኣነ እንታይ ይብል፣ እወ፣ እንታይ ምበልኩ ኣነ ሕጂ ነቶም ከምዚ ዋላ ብናይ ክስታይ ኣቲኻ ሰብ ይተኩብ፣ ንኸብዱ ንኽመልእ ይተኩብ፣ ከም ጽድቂ እውን ይሕሰብ። እዚ እውን ህይወት ኢኻ ተትርፍ ዘለኻ። ደም ለጊስካ ህይወት ስለ ተትርፍ ዘለኻስ፣ ኩሉ ሰብ ተረዲእዎ ነዚ ክስዕቦ ይላቦ ኣነ። ምኽንያቱ ህይወት ኢኻ ተትርፍ ዘለኻ፣ ቀሊል ኣይኮነን። ብፍላይ መጺኻ ክትሪኦ ከለኻ እቲ ዝለገሰ ደም እቲ ውጽኢቱ መጺኡ እንተዝሪኦ ነይሩ ብጣዕሚ ተሓጒሱ ምኸደ። እወ፣ ብጣዕሚ ዘሐጉስ እዩ። እዞም መንእሰያት እዚኣቶም ቅሩባት እዮም ጸኒሖምና ሓንጎሎም። ምኽንያቱ ገሊኦም ከኣ ቅድሚ ሕጂ ዝሃቡ ኣብዚ መጺእና ስለ ነበርና ሓንጎሎም ቅሩብ እዩ ነይሩ ማለት እዩ። ብድልየቶም ይጽበዩ ነይሮም። ብስራሕ ጸገም ተዘይኮይኑ መጺኦም እውን ክልግሱ ኣብ ባረንቱ ድልየት ነይርዎም። ኣብዚ ሕጂ ልግሲ ደም ብጣዕሚ ጽቡቕ እዩ ነይሩ ብሓቂ። ዋላ ገሊኦምስ ብስነ-ኣእምሮኣዊ እውን ሓሚምና ዝብሉ ነቲ ደም ጸሊኦም ዝወድቁ ኣይሰኣኑን ነይሮም። ሎሚ ግን ብጣዕሚ ዋላ ሓደ ሰብ ከኣ ነቲ ዓንቂፉና ኣይብልን እየ። ብጣዕሚ ጽቡቕ ደም ኣኪብና፣ ማዕረ 121 ኣኪብና ኣለና። ቀሊል ኣይኮነን፣ እዚ ሕጂ 121 ሲ ኣዝዩ ጽቡቕ መዓልቲ ውዒልና ማለት እዩ፣ ብዙሕ ደም ከኣ ኣኪብና ንብል። ሕጂ ብጣዕሚ ኣነ እንታይ እየ ዝብል፣ ብጣዕሚ ወሰን የብሉን ታሕጓስና። ንሕና ብሰንኪ ንጣብ ደም ሰብ ክመተና ስለ ዘይንደሊ፣ እዞም ማሕበር፣ እዚኦም ማሕበር ምሳና ዘለዉ ዝያዳ ክተባብዑልና፣ ብዝያዳ ብዓቕሚ ኹን ብኹሉ እንትንኦም ክብርትዑልና ኢና ንደሊ። ብሓይሊ ናይዞም ማሕበር ምሳና ዝጓዓዙ ዘለዉ ጎስጓስ፣ ንሶም ተዘይህልዉና ነይሮም፣ ከምዚ ዕዉት መዓልቲ ክንውዕል ኣይምኸኣልናን። ስለዚ ከምዚታት ከኣ ብዓቕምና ኹን፣ ብኸምዚ እንድሕሪ ዓቕሚ ናይ ዝኾነ ቤት ጽሕፈታት ንደሊ ኢና። ሓቂ ተሓሽ ጎስጒሶምልና ጸኒሖም፣ ከምዚ ከምኡ ክተባብዑ ንዕኦም ነዞም ዝወዓልናዮም ሰባት ብጣዕሚ እየ ዝደሊ። ኣብ ካልእ ቦታታት ከምኡ ክንጓዓዝ ስለ ዝኾንና፣ ተመክሮኦም ናይዚኦም ርእዮም እዮም ከኣ ኣብቲ ካልእ ቦታታት ክጎስጉሱን ከብሉን ዝኾኑ። ምኽንያቱ ሕጂ ብቴሌቪዥን ይኹን ብገለ ኩሉ ክቃላሕ ስለ ዝኾነ፣ ንሕና ከ ካብ መን ሓሚቕና ዝብሉ፣ ሕጂ መደባት ብዙሕ ስለ ዘሎና በዓል ተሰነይን ኣብ ካልእ፣ ብኡ መጠን እውን ከምዚ ዓይነት ኣቀራርባ ህዝቢ፣ ኣወዳድባ ተመክሮ ጸኒሕዎም ከምኡ ክቕርቡልና እየ ተስፋ ዝገብር። ካብ ጋሽ ባርካ ሙሉእ ኣብ ባረንቱ ጥራይ እያ ዘላ ማለት እዩ። እዛ ኣብ ባረንቱ ዘላ መጋቢት ናይዘን ኩለን ከተማታት እያ ዘላ ስጋዕ ሕጂ ማለት እዩ። ምስ ግዜ ግን ክዓቢ እየ ዝደሊ ኣነ፣ ምኽንያቱ ባረንቱ ኮይኑ፣ እቲ ርሕቀት ናይ ተሰነይ ብቐረባ እቶም ሕሙማት ብቐረባ ደም ክረኽቡ ኣብ በቦትኡ እዘን ከተማታት ዝበሃላ ምስ ምዕባለኦም ናይ ኣምሹር ክቖሙ እየ ዝትምነ ኣነ። ከምኡ ከኣ ክኸውን ይደሊ። እዚ ከኣ ብዓቢኡ እቲ ናይ ሚኒስትሪ ጥዕና እዚ ኣብ ግምት ኣእትዩዎ ይህሉ ይኸውን እየ ዝብል ኣነ መቸም።